Eenje Menschen jleichen eefach to narkjen. Ekj sie uk eena von dee, waut jleicht to narkjen. Hia es mol wia ekj eena von dee, waut eenje wudden jesajcht han, woo ekj wia ziemlich vetrotzt. Emmahan, mie denkjt daut von daut eene Mol, ekj wia met een Oabeida toop, ekj schauft met een Enjlenda toop, un wie wieren enne Staut, wie wieren von onse Oabeit wajch jefoaren enne Staut, toom waut kjeepen, waut ons aun de Oabeit fälen deed. Un doa soo en daut Stua, doa hauden dee Schaup, soo de Moakjtbenkjen, waut emma wie daut wellen nanen, un aule Sorten Stoff wia bowen. Oba eene Sach, waut doa wia, es wia eent von dee Kjnekjdinja, waut wie brucken, wan wie wellen Vee enjoagen, om dee eent em Schinken to puksen, daut dan to kjnekjen. Un ekj neem eent von dee Dinja vom Schaup, ooda von de Moakjtbenkj, un ekj drekjt dän Knoop opp, un dan hieed ekj daut kjnikjren, tuk, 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 daut kjnikjad eefach. Un ekj kjikjt, ekj docht, oba dee wudden doch nich Batterie han en dit Dinkj hia em Stua. Emmahan. Mien Frint, hee stunt doa bie de Schaup un hee besach sikj aule Sorten Dinja. Un ekj jinkj bloos no am un ekj stuak am de Spetsen, dee soo em Schinken, un ekj drekjt dän Knoop aun, dan funk daut wada aun to kjnikjren. Un dis Maun, dis oola Enjlenda, dee siene Oarms, dee schmatren de Hecht, dee weiflen en de Loft han un häa, sien groota Bulk, dee schalkjad, un siene Knoaken, dee stankren, un hee schreech ut Angst un Weedoag. Ekj kjikjt de Lenj em Gank, seenen, es daut noch irjentwäa wia enjeworden, un dee wieren Kjap, dee stuak dise Staut rom, toom seenen, es hia aules oprechtich toojinkj. Daut wia een grootet Oppseenen. Aus hee dan es oppjehieet met brellen, dan haud hee een poa Wieed to sajen to mie, waut ekj nich woa nu sajen. Wan ekj mie dit aula nu denkjen doo, dan mott ekj eefach sajen, daut leet nich soo schmock. Un daut wudd ekj nich fuaz wada doonen. Emmahans, wie musten dan noch trigj to Oabeit foaren, wie musten doa wada toop schaufen, wie musten toop no Hus foaren, wie musten dän näakjsten Dach, de näakjste Wäakj, dän näakjsten Moonat noch wada toop schaufen. Un weetst du waut? Dis Maun haft sikj niemols aun mie jerajcht. Un ekj hab niemols mea aus daut aunjedonen. De Froag es, woowäajen rajcht hee sikj nich aun mie, un de Auntwuat es eefach, wiels hee jleicht mie, ekj wia sien Frint. Un weetst du, daut moakt mie denkjen aun waut de Bibel sajcht, daut sajcht en Spricha, daut een Frint es noda aus een Brooda. Un kjikj en Reema Kapitel 13, Varsch 8, doa sajcht daut eefach, daut es, siet kjeenem irjentwaut schuldich, buta de Leew eena däm aundren, wiels wäa sienen Näakjsten goot es, haft jedonen, waut daut Jesaz velangt. Un weetst du, daut es waut mien Frint deed. Hee haud kunt soo doll sennen. Wiels ekj haud Trotz jedonen am. Oba emmahans, hee wia sikj eenich, daut hee wudd jescheit sennen to mie. Hee bewiest Leew, wua ekj daut nich vedeent haud. Soo, ekj weet nich, aus du noch mol bät vetrotzt best, aus du noch mol jleichst to narkjen, oba ekj well die Moot toospräakjen. Waut emma du deist, moak daut du motst sennen, aus du däm Näakjsten goot best, aus du däm Näakjsten leef hast, wiels de Bibel sajcht, siet kjeenem waut schuldich, buta de Leew eena däm aundren. Ekj sie Henry Redekop, fa de Korte Aundachten.